چلو ٹھیک ہے۔ یہ راجہ صاحب، اساں کی بازار نظر آئی رہیا، چکسواری، پرانا بازار اس کی آخیا جانا ہے۔ چکسواری پرانا بازار۔ یقین کرو، اتنا اچھے تو پتہ چلنا بندہ راجہ بازار ہی چاہیے۔ بہت رش ہے اتھے۔ بہت رش ہے، بہت رش ہے۔ یہ اجے یہ جے نائٹ ویو ہے۔ یہ شام نا ٹائم ہے نا، تو اس وجہ توں تھوڑی عوام اجے پیچھے آئی ہے۔ نہیں تو بندے، کیا سی آخنے، کندھے نا کندھا ملیا ہونا۔ بندے نا بندہ جڑیا ہونا۔ نظر آئی رہیا۔ جمپ بڑے نے راجہ صاحب۔ ہاں۔ وہ چیک کریں، یہ تو کوئی پرانیاں عمارتاں اس کو نظر اچھنا ہوتی راجہ صاحب کے باقی یہ پرانا بازار ہے۔ پرانا بازار، چکسواری۔ نواں بازار مین روڈ پر شفٹ ہویا ہے، لیکن وہ اتنی حیثیت نہیں رکھی جتنا پرانا رکھنا ہے۔ چلو جی، ادھر بندہ نہیں ہے، اسی پتہ لگ جاسی پرانا بازار کدھر ہے۔ یہ روڈ جیہڑی ہے، اگے پتہ نہیں کدھر جانی ہے۔ اے علی روڈ۔ فی الحال اساں مین روڈ والی طرف جائی رہے ہاں، پلازے ہی پلازے۔ مین چکسواری روڈ، میرپور روڈ جس کی آخنے۔ فی الحال یہ بازار ہے۔ اے اس نی مین روڈ۔ میں سوچا تھا ڈڈیال ہی چنگا بڑا بازار ہوسی۔ یہ تو ساڑے ڈڈیال بازار سے بڑے بھی آئے۔ مطلب ادھر ادھر مارو، نال پلازے، پلازے بڑے۔ پلازے۔ راجہ بھائی، گلی مارو، خاص طور پر بندہ بڑی جانا ہے، ایہہ مشہور گلی ہے۔ اس گلی بڑی جاؤ نا تے پھر گلی لبھنی کوئی نی ہے، کہڑے راہ آئے سا، کہڑے راہ گئے سا۔ بساں کہڑی ہے کھلیاں؟ بساں نا اڈا اگے مارے ہلے۔ اچھا، وہ اگے۔ اچھا خاصا بازار ہے جی، راشد صاحب اتھے دا۔ میں دوسری واری آیا تے دوسری واری آیا، پتہ لگنا کہ اگے سو بڑا ہوئی گیا بازار۔ تے دن بدن ترقی ہوئی رہی۔ پتہ لگنا سڑکاں بھی کھلیاں ہونیاں جانیاں۔ پتہ نہیں رش گھٹ ہے تاں۔ گورمے، گورمے کھلی گئی ادھر۔ گورمے، سارا کچھ تو آیا۔ کے ایف سی بھی آیا ادھر۔ ہاں، کے ایف سی۔ اس نی کہانی۔ بڑے اتھے برانڈ ہے۔ یہ سب راشد صاحب ادھر ہے۔ جی۔ پیاز شیاز، اتنا پیاز ڈڈیال ہی چلنا ہے۔ پورے چکسواری تو جیہڑا پیاز سپلائی ہونا ہے۔ مطلب کہ منڈی کافی ہے اتھے بڑی۔ ہاں۔ ساڑی ڈڈیال نی آبادی کم ہوئی چکی نا، کیونکہ زیادہ تر موو کری کے باہرلی سائیڈ، ساڑے بندے کافی گئے۔ باہریاں ملکاں چلے گئے۔ لیکن پتہ لگنا کہ یہ اسپیڈ بریکر اتھے کافی ہے کہ رش وغیرہ نہ ہویا اتھے۔ حفاظت پہلے۔ ہاں۔ بڑے بڑے سٹور ہے راشد صاحب، شاپنگ مال جس کی آخنے۔ صحیح۔ تکی تے جیلس ہاں۔ مرغے وغیرہ بھی بھنے جائی رہے۔ مرغ مسلم، راجہ صاحب انہاں کی سجی آ۔ سجی بنی دی۔ یہ دوئی سجی نہیں ہونی جیہڑی چولہے دی ہونی۔ چولہے دی۔ یہ ہور سجی ہے۔ صحیح۔ کھانے آلی سجی۔ راجہ پچھے تو پورا جنج جانا سامان ہے، چلو کوئی ضرورت پئی نا اگلے سال دا ہے کسے نے۔ کسی کی؟ وہ ضرورت خاص پئی جانی نا بندہ۔ ہاں، کسے دوست یار ہے۔ شادی شودی ہو جائے۔ پسند کری رہے ہو؟ فرنیچر، فرنیچر، بیڈ شیڈ۔ فرنیچر۔ سروس وغیرہ بھی اتھے بندیاں نی ہوئی رہی ہے۔ اس ویلے دکاناں کافی کلوز ہوئی گئیاں۔ ساڑا اس ٹائم ڈڈیال جیہڑا نی خاموش ہوئی جانا یار۔ آمد و رفت شروع ہوئی ہے۔ ہاں، تاکہ رکھوالی، جے کے ایم۔ کتے شتے کی رکھوالی واسطے رکھو۔ اتھے تے ہر چیز مشہور ہے۔ دیگ پئی بھی ہے جی، دیکھا نا کوئی آٹے شاٹے بھی دینے ہوئے۔ سفیان ٹینٹ سروس۔ میرے خیال وچ بازار کلوز ہی ہوئی گیا ہے۔ نہیں نہیں، راجہ بھائی، پلی دسی جا تو، میں جس لے اتھے اچھنا نا، بڑی فیلنگ جی اچھی ہے، بڑی اچھی۔ کہڑی پلی، ایہہ آلی؟ اور نہیں ماڑا بھرا، جس نے پر دل کیتا۔ اس ویلے لائٹاں وغیرہ کافی آن ہوئی گئیاں، کیونکہ رات پینی جانی ہے۔ اے بھائی چکسواری اسپیشل وزٹ کرنے واسطے آئے، پھرنے ترنے واسطے۔ پچھے بھی جائی رہے۔ راشد صاحب اتھے نی عوام جیہڑی نا ماڑے، اتھے نی عوام اچھنا پسند کرنی ہے ویڈیو۔ صحیح۔ ہر طرف مارو۔ لائٹاں وغیرہ جلی رہیاں اس ویلے۔ ہر چیز رہی۔ ڈڈیال ٹی وی، ڈڈیال ٹی وی، ڈڈیال ٹی وی۔ اساں اس ویلے گامزن آں کہڑی طرف جی؟ نیو بازار نی طرف۔ نیو بازار بھی راشد صاحب دسی اوڑنے ہاں نا، کیونکہ ماڑی جی کافی گل ہے۔ اس نے قریب اساں پہنچی چکے ہاں۔ پرانا بازار دسی اوڑیا تے تھوڑا، تھوڑا سپیڈ پکڑو۔ اگے جلنے آں، تساں کی وزٹ کرانے آں نئے بازار نا جی نال۔ یہ بالکل راشد صاحب، یہ چکسواری نیو بازار ہی چاہیے، پرانا بازار دسیا۔ چکسواری یہ چوک ہے، جتھوں روڈ ایک جانی ہے پرانے بازار، ایک اگے میرپور، ادھر مارسو راشد صاحب۔ یہ میرپور جانی ہے سائیڈ، اور یہ سائیڈ جانی ہے ڈڈیال، کوٹلی وغیرہ، اے منی لندن سائیڈ۔ گوڈا علی پر ماری چھوڑ دو چکسواری۔ اے چکسواری میرپور۔ ہاں جی، ہن اساں جلے ہاں اپنے ڈڈیال۔ کافی کھلا ایریا ہے، اے ڈڈیال ایریا ہے۔ ہن چکسواری سو اساں نکلی آئے ہاں، ہن جلے ہاں ڈڈیال، باقی تساں کی ملساں ہن ڈڈیال ہی۔ تے تساں سب اجازت، خدا حافظ۔ اللہ نے حوالے، رب راکھا۔